Sei, meic guayna zauc rou dat khang Nifty 50 trend line, Nifty hei taw ganv hei peyna kuna bam the kamei hei. Daily chart de zaucna bammei hei, daily chart khou hei kamei hei khou ku rou nganvna kei dat ka the. Kaganv tingsang kamei tang khou kei the, ku dat the, kei the, ku dat the, kei the, ku dat the, kei the, ku dat the. W pattern khou kamei form swna bammei Nifty hei. W pattern khou form swna bammei taw thu kamei hei 17,300 khou bam the. Na taw zam, sei, mei August bu khou thi hei trade sw nuhmei kamei zam point hei na 16,500, 16,500, 16,500 hei dak khou ruina 17,000, 17,500 phou kamei Nifty zam range how phou sw nuh e se kum seidaw bu hei. August bu hei trading sw nuhmei hei 17 days na de. Kumna seidaw hei dui e kamei hei. Kumpui thei daina 17 days lungc khou hei Nifty hei na 18,000 tang ngam puni ni zauc khang the. Kumna Bank Nifty kan W pattern khou form swna bam the. Bank Nifty hei W pattern khou kei rou the, ku dat the, kei the, ku dat the. W pattern tabui kummei hei zam support hei kamei break sw e sai tu, hei zam support hei break sw e sai tu Bank Nifty hei u ta nuhmei point nai. Nifty ruina hei zam support hei break sw e sai tu kamei ni kau ku nuhmei zam nai. Tabui kummei how break sw makna khou kei dat han e sai tu khou tu, tabui kummei kei dat han e sai tu hei zam support khou kei puni Nifty hei. Na taw ganv thu Nifty hei FII ruina, nei kanungc tu thu Nifty hei FII ruina sell sw keimei, sw keimei, sw keimei, u sw kei tang tuang the, sw kei tang the, khou ni sw kei dat di hei, na sw kei dat nga lagina taw thu FII ruina kaniw ni lu thau dat the, FII rui lu thau datmei hei taw thu, lu thau dat karo kamei thu khou ku dat the. Tabui kummei FII sell sw gang dat re sa thu, retracement kasa kei rou nganvna ku bam dat nuh e Nifty hei. Kumna seidaw zam wick khou zauc nuhmei ruina, tabui zauc nuh bo pi ganv khou Bank of Baroda, Bank of Baroda hei peyna gayna, result gayna pat re, Bank of Baroda hei result gayna declare sw ka the kumna tabui kummei Bank of Baroda hei retracement taw tina keina bammei, retracement keimei hei, retracement hei khou kei rou nganvna ku dat ka the sai tu thu, hei zam support hei break sw ka the sai tu thu, Bank of Baroda hei ku bam the. Kumna seidaw tam specification kasik naimei ruina, SBI hei, SBI hei kamei result declare sw bam the. Kumna Bank of Baroda result gayna gang the, Punjab Bank result gay mak khe. Punjab Bank result gay makpui thei rayna kamei market fall swna bam e, market fall swna bam the. Punjab National Bank. Hei ruina Punjab National Bank the, Punjab National Bank hei result declare sw tiki Punjab National Bank kei dat ka the, ku dat ngam mak ni ni thay mak khe kamei hei. Kummei thiak sw khou Punjab National Bank hei daily chart khou de zauc bammei hei red candle daihmei kei the, ku dat ka the, kei dat the, ku dat the. Kataw katuang Punjab National Bank hei support hei khou bam the, support khou bam the, resistance ruina how bam the. Resistance tabui kummei hei gap fill sw mak ge sai tu kamei ku khang kung the. Rongmei stock market mei guay namei zauc samlou khang, kasek tips kasek tiilou tuang de.